Di luar ki, main games ki. Pikul pakai deh, ibu mau masak untuk buka. Iye, nak. Kau lihat ji. Ih, kasih orang di, di ayah. Kenapa pakai masker di dalam rumah? Di dalam rumah corona. Ih, corona itu. Jadi dulu itu masuk. Jangan ini, nak. Nanti ada corona. Eh, tidak, nak. Puasa ya. Puasa ya. Ini. Ih, tidak kumakan ini, nak. Kutunggu sampai buka. Ini puasa ya, betulan, nak. Ih, ku tidak kugigi, kutunggu sampai buka. Tidak ada kodong, tempe ini kutunggu sampai buka. Ih, puasa ya kodong.